الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана Дала мукъ лахь 349-гӀа суннат хир ду вайн. Иза суннату тасвияти суфуфи ссала. Ламаз дуй, оцу ламаз тӀехьа дӀахуьттучу хенахьа могӀанаша нисдар, и суннат хир ду кхара. ДӀадолучу хенахь муаллифо боху, бусулба дин чӀогӀа сутара ду боху. Бусулба стеган дахар дуй, иза дерриге а цхьа низаме хилийта чӀогӀа сутара ду боху бусулба дин. وعلى النظام في العبادة боху بشكل خاص, къаьстина бусулба стеган деш долу Далла гӀуллакх деш, Далла деш долу Ӏибадат дуй, оцу Ӏибадатехь цуьнан цхьа низам хилийта, цуьнан порядок хилийта, оцу хӀуманна къаьстина сутара дуй боху. فتحض الشريعة боху على أن تؤدى العبادات بالطريقة التي شرعها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цундела шариӀат ву дуьхьал бусулба стаг тен тӀе кхойкхуш ву. Дера ву, цо и Ӏибадаташ кхочушдар тӀе кхойкху цо иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш охьадахкар санна, цо уьш юкъадахар санна. Цуьнах де лугӀун боху, ومن أبلغ الأمثلة على ذلك, уггар шен метта долуш долу мисал шех дуьхьал, кхузахь эцун Дала де мисал шех ху дуьхьал аьлчи, انتظام صفوف الصلاة. Ламаза дӀахӀотточу хенахьа и могӀанаш нисдар дуй, иза и низам къаьстина доккха масал дуьхьал боху циге. Цундела элчан суннатех дара и боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и ламаз дӀахӀоттадале, дӀадехкале, и могӀанаша нисдар. وهي مهمة боху, مهمة الإمام والمأمومين معا. Уггар хьалха имам вуй, оцо бан беш болх бу и боху, цуьнан цийний, цуьнан тӀаьххӀиттина болча маъмуминаш олу цараха, тӀаьххӀиттина болу имаман тӀаьххӀиттина болчу нехан декхар дуй баха. وعليهم جميعا أن يلتزموا بها. Цара массара а и декхар кхочушдан дезаш ду боху шайн тӀехь. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и лардан гӀиртара хьуна боху. Бусулба наха оцуьнан тӀе кхайкхар тӀехь чӀогӀа сутара вара хьуна и баха. ЦӀацӀ дуьхьана биттаргӀиб, оцуьнан долу дика хьахдеш кхайкхар цо уьш, ва ухра биттархӀиб, цӀацӀ дуьхьана, и лар ца дича хир болу кхерам тосуш дуй, алар хьуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وذلك لأهمية الأمر وخطورته. Оцу кепара цо и хьехадар бахьана дара хьуна, и гӀуно чӀогӀа коьрта болх хилар. И ламазехьа, и могӀанаш цара нисдар. Ан-Нуъман ибн Башир бохучо дийцина, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна, элчан асхьабех вара, цо боху, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира боху: «Латусаввунна суфуфакум». И шайн могӀанаша нисданне дийр ма ду аша аьлла, чӀагӀдеш элира цо баха. «Ав лаюхалифанна Аллаху байна вужухикум». Я, ай, аша и могӀанаш нагахь нис ца дахьа, боху маьӀна гӀуллакх цуьнан даккха. Аллаха Дала, субхьанаху ва тагӀала, шу яхьашкахьа вовше хилпалонаш енне йийр ма ю, аьлла цо. Вовше яхьашкахь хилпалонаш енне йийр ма ю боху лууш дерг гудончун ма аьлчи, ай, кхечу риваятехь оцу хьадисана шу дегнаш юкъахь аьлла ду цигахь. Ай, шу дегнаш къаьстар ду шуна, шу дегнаш юкъахь хилпалонаш йолуш хир ду шуна. Шуна юкъахьа вовше цабезамми, тӀаккха вовше ца ларарри, улле ца хиларри, вожаралла дӀадаларри, питанаш хиларри, и санна долу хӀумаша хир ду боху маьӀна ду цуьнан. И ламаз тӀехь, и могӀанаш аш нисдеш ца хилахь, и нисдагӀелча сутара шу ца хилахь, тӀаккха цунна дуьхьал догӀур долуш долу, хир дерг, шу вовше юкъахь къестамаш хиларри, дегнаша цхьаьна ца хилар хир ду боху ду иза. Анас ибн Маликс дийцина, Дела реза хуьлда цунна, «Укъиматис-сала» боху. Ламаза дӀахӀоттийра, ай, къамат дира цуьнан, ламазан кхойкхуш. Къамат дира, «фа акъбала Ӏалайна» боху, Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «би важхӀихӀи». ТӀаккха элча а ваъ вена, шайна тӀевирзира баха. Шаьш ламазан дӀахуьттуш долуша, пайхамара юьхьций шайн тӀевирзина, цо элира боху: «Акъиму суфуфакум». Шайн могӀанаш дӀанисделаш, وتراصوا аьлла цо. تراصوا боху гуш хилла аьлча, гуттар улле-улле хуьттуш, цхьа плотно дӀахуьттуш боху маьӀна ду-кх цуьнан. Цхьа буч болу пен муха хуьлу, орчӀел вовшийн лаца белла а болуш, оцу кепара луьста улле-улле дӀа а хуьттуш, юккъехь кхеролаш а ца хуьттуш, дӀахӀитта боху маьӀна ду цуьнан иза. وتراصوا, шу юх-юххе а хуьттуш дӀахӀиттийла, فإني أراكم من وراء ظهري. Шена шу шен букъ тӀехьа вала гуш ду шуна аьлла цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, оцу пайхамарна делла долу цуьнан муӀжизатех хилла ду иза, и тӀехьа болу могӀанаш шен букъ тӀехьа вала цуьнан уьш дӀахӀиттина берш гуш хилар. Абу МасӀуда дийцина, Дела реза хуьлда цунна, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح مناكبنا في الصلاة. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и могӀанаш дӀахӀиттинчу хенахь, ламаз деш берш дӀахӀиттина болчу хенахь, оцу асхьабаш белшаш тӀе куьйгаш хьоькхуш дӀанисбора цо уьш боху. Царна тӀе а воьдий, и дӀахӀиттина берш, церан белшаш сий вовшийн нисбеш, белшаш тӀе куьг хьокхуш, и могӀанаш оцу кепара нисдора цо боху церан. ويقول, алара цо боху тӀаккха: استووا, нисло, ай, шайн могӀанехь дӀанисло, ولا تختلفوا, къеста ма къеста вовшийн. Ай, юккъе херош хиларций, или цхьаъ хьалха волуш, важа тӀехьа волуш, или раз хуьттуш, нийса ца хуьттуш, оцу кепара ма хила боху ду иза. ولا تختلفوا, вовшийн къеста ма къеста, فتختلف قلوبكم. Ткъа шу къесташ хилахь, шу дегнаш къеста. Къеста ма къеста, шу дегнаш ца къестийта боху маьӀна ду цуьнан. ليليني منكم أولو الأحلام. Шена тӀаьхьа хуьттуш, шена тӀаьхьара, ай, уггар хьалха шена тӀаьхьа хуьлучарах хилийла, أولو الأحلام, хьекъал долуш болу нах, кхетам алсам болуш болу нах. Ай, хьекъалца догӀуш дерг, оцу хьекъал кӀел догӀуш дерг ша дерриге хӀун ду аьлча, кхетам хилар, собаре хилар, чехка ца хилар, тӀаккха ша деш долу хӀума ша меттара дой хууш хилар, цуьнца деш долу хӀуманца цуьнгахьа Ӏилма хилар, тӀаккха и девзаш и хилар, къаьстина кхузахь лууш дерг оцу ламазан белхаш хууш волуш, ай, таханлера денахьа вайна гуш боцу, имаман тӀехьа хуьттуш верг дешнарг, дин дойуш верг, и дин ахькамаш дойуш верг, оцу ламаз ахькамаш дойуш верг, кхетам болуш волу стаг, хьекъале волуш волу стаг къаьстина дуьхьал, хенехь и валахь, масалан, опыт алсам йолуш хуьлу, и тӀаккха соответственно дуьхьал, баккхийнаш хьалххиттарца, оцу баккхийчарах а, и хьекъал долуш берш, къаьстина уьш хьалха а бохуш, тӀехьа хӀиттийла боху маьӀна ду цуьнан уьш. أولو الأحلام والنهى. Нухьа бохуш дерг хӀун ду аьлча, иза хьекъал ду, и хьекъал и стагга ирчу хӀуманах, вон хӀуманах вухатухуш долуш долу хьекъал ду аьлла ду иза. Ай, и шен хьекъалций а, ирча долуш долу хӀуманаш шех ларлуш, ша Ӏалаш вагӀарчу ларлуш волуш волу стаг ву-кх иза. Ай, пайхамар боху гур ван аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀаьхьа хӀуьттийла и хьекъал долуш болуш болу нах. Къаьстина ламаз дечу хенахьа, цигахьа, уггар хьалха тӀаккха оцу юккъе догӀур дерг, и ламаз ахькамаш дойуш болуш болу нах. Имам, масалана, цхьа бахьана хӀоьттина, юкъара валар цуьнан нисделлачу, оцу ламаз тӀера. Цуьнан тӀехьа хила безачарах муьлш боху аьлча, и кхидӀа и ламаз дӀадахьа хуур долуш, и тӀаьхьахӀиттина болу нах буй, дуккха халкъ долуш хила лаьттар луш ду иза, цул кӀезиг болуш хила лаьттар ло иза, и нах бухур боцуш, цара шаьш хӀун лело деза хуур доцуш кепара нис ца далийта. Цхьамма боху иштта, дӀаламазех шаьш лаьтташ долчу хенахьа, хӀара хьадис далочохь далийна цо, и кицан далийна цо, и хила долу хьал. Имама лахара дуьхьа шиъ сужуд дина хьалавеанчу хенахьа, шен ламаз карахь ца хилар дисделла, тӀехьа а ваьлла, шен тӀехьа лаьтташ волниг хьалха а ваьккхина, оцу ламаз юкъе дӀаваьлла иза, оцу тӀехьа волчуьнга хьалха а ваьккхина, и ламаз кхидӀа дӀадахьийта. Важа тӀаккха цхьа пекъархалчух тера ду-кх тхуна. И воьхна хиллехь, я ша хӀун лело деза ца хиънехь, я оцу балхах нийса ца кхеттинехь, ша хьалаваьккхинчул тӀаьхьа ваьлла сужуде охьавор бан иза. И сужуде охьавош, тӀаккха цхьаберш цуьнца сужуде бахьана охьабахана, вуьйш ца боьлхуш бисна. Иза цхьа сужуд дина юха хьалавеара бахи тӀаккха. Я охьавахча ши сужуд ца дина цо, хӀаьта охьаваха везаш вацара цигахь. Хилла гу дона аьлча, ву тоги дона, и тӀехьа хӀиттина болу беггий нах ха дона, бекъабелла хьуна тӀаьхьахӀиттинчуьра. Ай, шаьш хӀун лело деза а ца хууш, оцу ламазех шаьш хӀун а ца хууш, боха а боьхна, юха важа араваьлла волу имам ламаз эцна, юха чу веанчу хенахь, букъахь къестамаш болуш, гӀовгӀа йолуш, иштта и базар карийнарг цунна. Цундела жима валахь, нагахь баккхийчарна юкъахь, масалан, догӀна, и дин, ламаз ахькамаш гӀоле дойуш кегийчарах цхьаъ ву-кх, масала. Оцу баккхийчара шайна юккъе оцу имаман тӀехьа и хьалхе хӀотто веза, хӀунда аьлча и болх дӀабахьа хуур дерг и ву. И имам галваьллачу хенахь и нисван хуур дерг и ву. И Къуръан аятехь, масалан, тасавеллачу хенахь цуьнан тӀехьаш калдаккха хуур верг и ву, дагадайта хуур верг и ву. И санна ган догӀна, дӀавала хьо дехьавала аьлла, хӀумма хууш болуш болу баккхийнаш хьала а хӀиттина, дӀатетта ца веза иштта чохь. ХӀунда аьлча и оьшуш долу хьекъал оцу кӀантехь долу дела, и жима валахь. Цундела и юкъе воккхур ву цара кхидӀа тӀаккха, и баккхийнаш дӀа а хуьттуш, тӀаккха кхидӀа берш, тӀаккха кхидӀа берш аьлла цигахь, пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузза аьлла меттиг ю. Ай, оцу хьекъалцийний, оцу кхетамцийний, дан деза хууш хиларцийний, уггар гӀоле хууш берш хьалха а хуьттуш, тӀаккха кхидӀа берш хуьттуш дӀахӀиттийла аьлла ду. Ткъа кегий бераш делахь, уьш, масалан, уьш тӀехьа а хӀиттош. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхахь, цо хьадисехь вайна билгалделира, воьдий, ша ламазан уьш дӀахӀитточу хенахь а церан белш тӀе куьг Ӏуттуш, уьш могӀанаш нисдора цо боху, воллуш, чекхволуш цаьрца. ТӀаккха адам догӀу Ӏумар замангахь, юха цул тӀаьхьа Ӏусман волчу хенахь хилла а ду иза. Дела реза хуьлда царна, уьш халифаш болу зама ю иза, бусулба нах сов а бевлла, деба а дебна догӀна, тӀаккха дӀахӀуттучу жамаӀат кхин йоккха а хуьлуш заман чохь, массарна тӀехула ваьлла имам лелор воцу дела, Ӏумарс, Ӏусманс шайн векал бина нах хилар церан бах. И ламаз дӀахӀотточу хенахь, оцу наха, иза векал бина болчу наха хьовса а хьовсий, и могӀанаш нисдой, тӀаккха имаме могӀанаш нисделла хьуна аьлла хабар дӀатоьхча, тӀаккха ламаз дӀа а доьхкуш. Тахана вайна цхьа Делан къинхетамца хӀара сизаш а ду, кузаш тӀехь доьгӀна билгалонаш ю, кхин а ю. ТӀаккха делахь и хилчий цхьаверг цкъацкъа галволуш нисло. Цундела и ламазан и могӀа нисбар, иза гӀуно чӀогӀа коьрта ду. ТӀаккха Абу Масъудс боху, хӀара хьадис дийцина волчо: «Фа антумул йовма ашадду ихтилафа». Амма тахана шу гӀуно чӀогӀа къестделла ду-кх шу, аьлла цо иза нахе. Ай, нахана юккъахь уже питнаш эгна хан ю иза хьан. И кхин отдельная тема ю. Делахь и питнаш эгар бахьана цуьнца доьзна-кх цо. И ламазан могӀанаш оцу бусулба наха нис ца дарций, тӀаккха церан дегнаш къаьстар хилар. Джабир ибн Самурас дийцина кхин хьадис далла ду-кх, Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, элира: «Шуна ца лаьа дӀахӀитта, Далла гергахь маликаш дӀахӀуьттуш санна», аьлла, элира боху Пайхамар, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха шаьш элира боху: «Ва Далла гергахь тӀаккха и маликаш дӀа муха хӀуьтту?» аьлла. Пайхамаре хаттар дира боху, Пайхамаре хаьттира цара боху. Пайхамар элира боху, алейхиссалату вассалам: «Ютиммуна ас-суфуфа ал-мукъаддама ва ятарассуна фи ас-саффи», аьлла. Хьалхагара могӀанаш дуза а душ, и могӀанашкахьа тӀетта хуьлуша, ай, луьста, плотно дӀахӀуьттуша, и могӀанаша, гӀарчӀ аьлла могӀанаш деша, дӀахӀуьттура вайна уьш боху. Ай, уьш санна дӀахӀитта деза вай бохург ду иза. Вай тахана вовше белш хьакхелчий ца мегаш хуьлуш ду, вовше ког хьакхбелчий ца мегаш хуьлуш ду. Цхьаъ а и улле хьакхвелча мегаш ца хуьлу, важа а вукхунна тӀевала гӀерташ хуьлу. Иза крайность в крайность лелаш ду, и хӀуллакх вай хийла дина нахана юккъахьа. Цхьаверг и гӀарчӀ аьлла улле хӀоьттина хила веза бохуша, и уллехь волчун кога тӀе ког баккха гӀерташ хуьлуш ву цхьаъ. И дӀатоьттуша, и вукхунна новкъа хуьлуш далахь, и дӀатоьттуш верг хуьлуш ву. А важа уллехь верг и шех хьакхвелчий ца мегаш хуьлуш ву. ТӀаккха эцо гойту вай, вай и ламаз тӀехь нисдала лууш ца хиларе, вай дегнаш къаьстина хиларе. Шена уллехь дӀахӀуттуш волчунна уггар коьрта хӀун ду хьуна аьлча, хӀу белшций дӀанисвалар ду. Пайхамар, алейхиссалам, и могӀанаш нисде олучу хенахь кхечу хьадисехь деана, асхьабаш аьлла: «Тхуна гора тхаьш». ХӀара белш вовшах кхетара тхан. Хьорканаш вовшах кхетар тха, когаш вовшах кхетар тха, аьлла цара, оцу могӀан дӀахӀуьттучу хенахь. ТӀаккха и боьттина болу пен санна могӀанаш дӀанислуш хилла церан. А хӀинца кегийчара къаьстина дуьхьал и могӀа нисбан гӀерташ бохуш, цаьргара дийла а дуьйлуш, кхинаш резий боцуш, вайн юкъахь хуьлуш долу оцу кегийчу питанашех хӀун ду аьлча, ша шен дагахь могӀа чӀагӀбан, могӀа нисбан олий, ког дӀагӀортабо кӀант. Къаьстина кегийчарна юкъахь хуьлуш ду иза. И дӀахуьлу, и дӀахилча, кхин а дӀахилбу вукхо ког тӀаккха. А шен белшна, вукхун белшна юккъахь мел херо яьлча а, цуьнах ког дӀатоьхчахьана шен гӀуллакх чекхдовла моьттуш ву иза тӀаккха. Изий гӀалат ду, изий нийса дац. Хьан белшций уллехь хила веза, когашций уллехь хила веза. Нагахь хьайн уллехь верг, хьайн ког улле гӀортийча мегаш ваций, цо юхабоккхуш гур ду хьуна, масалан. Цуьнан гивала гӀерта ца веза тӀаккха. Цуьнан кога тӀе ког баккха гӀерта а ца веза хӀетте а. Цхьаболчу Ӏеламнаха аьлла иза дуьхьал, цигахь лууш дерг шадидут-такъаруб ду аьлла когаш юкъахь. Ай, юххе хӀоьттучхьаний, хьо тӀе вала гӀерташ дац бохург ду иза. Дуьххьара и могӀа дӀанисбинчул тӀаьхьа белшций, когашций и дӀанисбелча, и могӀа гӀарчӀ аьлла гуш ма хуьлу. Цхьа жима стаг багахь юьззина цергаш йолуш стаг, жима къонах дуьхьал, шера кӀайн цергашций велавеллачу хенахь, гӀарчӀ аьлла багахь хаза гуш цергаш хуьлу-кх цуьнан. Мел онда, со вайн тарг, Ӏаж бекъна юккъе дӀакхаллар йолуш кепара. Да весийла и хьан церг шелера, сан церг сан багахь бу аьлла хетар долуш вайна. Иштта хаза хила дезаш бу бусулбанеха могӀанаш, бусулбанеха деш долу Ӏибадат, уьш дӀахӀуьттуш болу ламазехь уьш дӀахӀиттар, церан куц оцу кепара хаза хила дезаш ду. И низам хила дезаш ду. Амма хила дезаш дац, и цхьаъ вукхунна тӀе яьлла йолчу церг санна дуьхьал, цхьаъ вукхунна тӀе вала гӀерташ, уллехь волчунна зе деш дӀахӀитта мегар дац. Нисвелла а ма веллара хьо суна уллехь хетар долчу кепара хетийта ца деза, шена уллехь волчунна ша цуьнан улле дӀахӀоьттинчу хенахь. Юккъахь говраш хехкала меттигаш хӀитта а мегар дац, изий нийса дац. Цхьаверг шех стаг хьакхавала а ца мегаш, мага а ца мегаш, шена улле а ца хуьлуш, дӀахуьлу иза, юккъахь херо юьту цо. И херо хьоьга Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма йита боху. ШайтӀанашна и юккъахь йолу фуруджат аьлла царах, и херо шайна юккъахь ма йита аьлла. Цундела, дӀанехьа а ца лелхаш, схьанехьа а ца лелхаш, бусулба нах шайн ламазе дӀахӀуьттучу хенахь, шайн дог-ойла Далла тӀе а ерзош, и Далла тӀе ерзо езаш йолу дог-ойла вукху агӀор хьовзор йолчу кепара вовше новкъарлонаш ца еш, и шаьш долу Ӏибадат къобал хир дацара те, дуьзна хир дацара те, Пайхамар ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа жима нисделла нислур дацара те аьлла хеташ, дог-ойла а йолуш дӀахӀитта деза вай. АллахӀ Дала цу тӀехь вай кадоккхийла, «ولا تنسوا شعارنا» вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا» нагахь Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.